An gnûf, Patrie gnove. Benvignûts in chest spazi dedicât a la Patrie dal Friûl par une presentazion su la web TV dal gnûf numar de storiche riviste in lenghe furlane direte di Dree Valcic. Une novitât che si cjate subit in cuvertine, come che o sês a viodi, e je la jentrade di Otto D'Angelo tra i nestris colaboradôrs. L'innomenât pitôr al à acetât di ilustrâ mês par mês un teme che dopo al vignarà aprofondît dentri de gnove rubriche Di Bessôi, une sorte di viaç tra i ministeris dal Friûl, e o scomencìn propit cun chel su la sanitât, cu la interviste a Paolo Bordon, che al fâs il pont sul nestri sisteme sanitari. E il numar si vierç però cuntune interviste a Arnald Baracêt, che se ancje al à di pôc finît 80 agns, al continue cun fuarce la sô bataie a pro dal Friûl. Agnul Floramo al firme une altre rubriche storiche dopo dal sucès de Cuintristorie dal Nûfcent. Il 2012 al sarà l'an di Grignei di storie, ilustrât simpri cun grande precision di Gianni Di Lena. Ancje Bete di Spere, dopo de rubriche storiche ormai Ai 32 di Mai, e firme un gnûf moment tra l'ironic e il surreâl, cuntune rubriche che e je za dute un program, baste viodi il titul, che si clame TV Friûl e Cjançons, le vuide ai programs televisîfs furlans, cun le sô solite autoironie. Franc Fari, l'innomenât neurolic internazionâl, al propon a pontades un so studi sul valôr dal libri de Bibie. E dongje des novitâts a son ancje les confermes, tant che spazi di Glesie Furlane e de sô ativitât, les rubriches dal Friûl fûr dal Friûl, dulà che o lin a contâ le storie dai furlans che a son lâts pal mont, les pagjines internazionâls, che ancje chi e presentin une novitât cuntune presince fisse dai ladins, le musiche, dopo il cine, le culture, l'internet, les gnoves tecnologjies, i libris e tant altri. Duncje tantes novitâts e riconfermes, simpri però cun chê di volê contâ il Friûl cuntun voli furlanist. Sul sît www.lapatriedalfriul.org e je ancje disponibile za cualchi cerce, par cui che al ves voie di viodi in anteprime un pôc dai contignûts che o lin a presentâ ta chest mês chi. E dopo e je ancje le pagjine dedicade ai abonaments, cul cemût abonâsi, parcè che se ancje tu tu nus dâs une man, o varìn un Friûl plui furlan e o sarìn plui fuarts. Duncje, cuntun Friûl plui furlan, tu stâs ben ancje tu. Ti spietìn, ven a leinus, e sul sît www.lapatriedalfriul.org o fasìn l'abonament par ricevi ogni mês le nestre riviste. Ti ringraziìn e buine leture.